Raan dï cɔl Rap Col. Wallahi, ma dhiɛl laŋ kë wëë ba lɛ̈k yïn. Taban ɛn, kërëëc bën lɔ kï rɛɛc bën. Yan, acä them bë lui dukan, man aba kërëëc bën rɛɛc bën. Kën yïn, yïn raan cɔl Silver. Awëë bë lɔ pan, wan a wïc wal. Rin kërëëc bën yï rɛɛc bën. Ɛn a wïc wal bas, yan bï tac ariëth. Wan a kwes. So, ɛmën ya lek alaŋ kë pɛɛth dɛ̈t kë ma jal lueel ɛn, ke yök alaŋ kë ni thɛi. Iŋan ni ya tïŋ bak kë cï ka lɔ kë ni thɛi bën. Ye kek kun tɔ̈ yenhom. Wala dat pat, wala bas. Luɔi, luɔi yen Nhialic yen kɔc kony nïn. Të lui nïn ke Nhialic yen, yen juak lon dun an thɛɛr, cï lueel ke wal wala ŋödë. Wal bï ni kɔc nyan, bï ni kɔc nyan, bï raan cɔl Rap Col. Të wïc yen ë gurel yïn, ke kanitha path yen wol thïn yïn. Kanitha guɔ̈p bala ka ɛn, kala. Ŋu cï ni lɔ kanitha? Wala, la wïc wala dït wat, kërëëc bën a rac bën. No, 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 karë dɔk, karë dɔk. Wo yï warat min de dïïtë. Wala yïn kë loi röt, wɛt jam ɛn këya, ase raan cɔl Ejike, cï ŋic ë? Ai. Ejike like this. Ŋic ë. Cï ŋic? Ŋic ë. Ase wakala yïn la Damazin. Ku ase wal libɛ̈i, ba rɔ̈m ke nïn kïn ka. What? Jesu! Ale bï loi path yan, wala dïr piny thar, këdɛ̈t cït kënë. Kën bï dhɔ cï ke kën ke cam wïc thar, wïc kë jiɛk ɛn bas ɛn, can bï piɛŋ bas, can bï kɔc ŋɔ̈ŋ thar ba ke a kuec. Yen, aya, raan cɔl Ejike yen bï bɛ̈n mën ka cuɛth nɔm wei thïn, wal de yen ic bën. Ka cuɛth nɔm wei thïn bas, wɛt kanitha kënë. Kanitha kënë acï la madha. Kë tïŋ lëkë. An jal, an jal, an jal. A wël, a löŋ Nhialic bën kë raan. Pa löŋ Nhialic kun ka. Wala löŋ wadiɛ. An jal. Taban yen de diɛl an. Lɔr, lɔr we mony jɛŋ, wa cie dɔŋ nïm we, we lɔ. Ya jal dɔŋ nïm we dhuk. Kanitha kën cɔk kɔc nɔ̈k kanitha kën. Lɔ jal, lɔ jal, lɔ jal. What? Jesu! Lɔr, lɔr. Mony jɛŋ acɔŋ adɔk. Cie raan ŋic bän jal ka wɛ̈t ënë wïc, ku jɛ buut bën. Kanitha cï jai yen ke. Oh, yen a zol kabir ya. Abun den. Abun ŋa dede? Ma yen abun kɔc kanitha, yen ya abun di. Ai, yen ke raan kanitha. Yen nom pany. What? Jesu! Kɔc ala piŋ mën, le yin lɔ, de ma di le ke yin. Ka kun ni col la tɔn tɔn ke Bible. Ŋa da dit bran jal la kanitha, bi jal boi ti dun te. Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, ŋa dit diar jal ta, pat bu diar boi kanitha, cit awun ba kan, ku we ga si lang duna ga lo ya ka mu de ba jal kanitha, ja ka de jal gur kanitha, pa ka lang de yum la ŋa dit bu diar jal ta. Ku we ya ka mu de anya ku. Ke rɛɛr, ke jam rol ena jok, ke jam rol ena jok, ke cï tem jok, ke cï tem. Ya na si, mun jama ki men. En cia wun det. Ku ne ko mung ni piny ko la kanitha, ŋa dit. Ase an cia wun det, ɛn an moc ɛn, an jal wä piny, awïc adien det ase an. Ɛn ajak. Ɛn an wee, wan aŋu diɛ. Ka röt wun ni col, ase yïn la kanitha, ba jal boi ke Bible, ba jal kun ala bɛn be baden. Ku cïn wee thok cï riac jal, ŋu man an wee resik. Kene man, ŋu jal kuany, ŋu jal kuany tene. Jɛ dun piny de wun. Abï Nhialic bɛn piɛɛr mɛ cin man ya, ku jɛ ɛn. Abï Nhialic bɛn ya pan ya. Yak bï ya pan ya. Pïr athɛɛr, pïr athɛɛr, cï kɔn yök ŋic. Pïr athɛɛr, athɛɛr, cï rɔt wal ŋa dak kamathin. Laŋ kï de piŋ, musara yɛn ë ruai ye, right now. Wo wa kɔc mathin. Can bïn hau bas, ase ŋic. Bïn kɔŋ ŋɔn piŋda. Yak yïn, ase min jal alaŋ kala. Min jal alaŋ, wala liŋ kï. Ase yɛn. Ɛn raan wala. Ric. Ase min ë piŋ ŋa. Jadi. Ase kën ë piŋ ŋa. Kën cï këde, ariɛɛk kën, ɛn dhɔŋ kɛ. Ase ba cath bä lɔ, cï të thiɔ̈k dhäl apath, ke wɛɛr agup pic, pic, pic ajal. Ku wä bɛ̈n bä rɔt teem kanitha du thok dhäl apath, wä bä rɔt teem kanitha. Wä riɛɛk, riɛɛk. Wä wɛ̈r tök dhäl apath, jɛ kën yï rou. Yɛtï? Kɛt, telepon kën ya, ai ka. Yɛtï? Ba ŋaany ŋa la man, ŋic na Amerika, yïn, yïn nyuc du. Thɛɛr, yɛn ka wac aya cïï thok telepon yï tɛ̈n. Wala ka. Ku janin, jadi, kan jadi ngana. Jama jam ngi, wala ka ke loy. Jadi ngana. Jadi ngana. Giri kin, giri ro ngan, giri ro ngan. Giri ro ngan, Islani. Ama go. Ase yïn ira pa Bible, ya ke Bible. Ase telepon ko. Talbon ya, ase. Ala talbon, yïn le anjin talbon. Wa talbon ya. Leng le mo mutin. Wa bï ben a jiɛɛm. Kën, kën. Pan nhial, pan nhial. Kën. Ca Jesu, ca Jesu, bä mathin, kën. Kën go ka gam min cath ken. Telepon kën. Ku bɛ̈n mathin, jam në wok kɔc cï ka. O Ejike like this ka cɔl jam cath en ku jal asur. Na le lɔŋ bu le la ya jat ye ke kamera kën. Na le la ke kën. Na kën. Ya kën Yesu. Telepon ya. Ba kën jal ya gina sian. Ya lo kën we kën yo kën. Ka ko ba ka lo da mathin, ha? Mathin ba ka lo mathin. Kin ke. Yöŋ de lebe loi. Këdë, këdë wɛ̈ɛ̈r yïn käŋ Nhialic guɔ̈p piŋ guɔ̈p. Ka kɔ̈k ba ka loi mathin. Loi. Be du duŋä, be du duŋä mathin, eh? Be thɛr bes on then, ku lɛ̈k yen mathin ë bäär, ka bär nɛn ŋa? Wallahi. Loi. Loi sa. Yala, këdiɛ̈ wën la bɛ lɔŋ ɛn Ejike like this. Yala. Ka kë cïn ruk. Ba ya tïŋ kɔŋ ŋɔt ka loi na luɔi ke mathin lebe ë wël yic be nya yïn ë luɔi. Taŋ to jin do. Kɔŋ lui thïn mën ë. Ë wël bï nya ku jal tuk kaŋ. What? Jesu! Wala ya. Aya, ka kun ŋa. Iya, mën ba ka dil wel, mën thïn right now, ba ka dil wel mën thïn. Wël ina. Thïn marë në duŋ mën. Wël ina. Bes. What? Jesu! Jal, en ke ke dɔk aŋënë. Ka ka mën thïn a jal döŋ ke kaŋ Nhialic pa ka ba jal a tɛk kɔc kanitha. Ë? En ke ke dɔk aŋënë, cie kam piny wal. Lek bï jam ke kaŋ Nhialic. Wala cï kɔn gam ke kaŋ Nhialic mën. So, jɔk la tëm. Always like this. Comedy.